La memoria di populi s'à da for mantenì tres l'arpejon culturela di nëinesc. Ëi ie da for stac chëi che dà inant l savëi, i cunsëies, i pitli fortli dla vita da uni di. Muessa purempò cunscidré che zacan fova l'aspetativa de vita scialdi mëndra. Y chëi che ie al didancuei nëinesc i à dinrer cunesciui. Ie de mi nëinesc é ie deguna lecurdanza, purtruep nia. Canche nëus jan a scola po fans puec che pudova dì che i à mo l nëine o na lava. Ie ne n'é nia cunesciù plu mi lava y mi nëine da deguna pert y iló ne n'éi degun recort. Ie ne n'é cunesciù no un no l'autra, ajache ie fove una dla mëndres y chëi fova bele duc morc. Ie ne n'é nianca cunesciù mi oma, no? Che nce mi oma ie morta, po ovi 2 ani. Y chëi che i à cunesciui à mo lecorc bëndebò defrënc da co che udon i nëinesc ncueicundì. La lava fova plutosc n'autorità, no? Chël fova bën vëira, chël, iló messan n pue' plu jì cun respet, che al didancuei iesi n pue' plu sveli, y iló messan n pue' avëi plu pazienza. Ie ne n'é mei udù, mi lava ne ie mei jita a spaz, jita sa mont, ëila jiva a cumpré y univa caitora cun doi sportules bela pesoces, ma jì a spaz, chël ne iela mei jita, chël rati se ëssela daudà a jì a spaz, chël fossa stat freda, nëus chël ne fajan nia, chël ne fovel nia, l unico che jan, magari via al Voltron y dal Voltron ora, nia da là nas mento torta, sci. L ie sambën da junté pro che i ani d'or dl artejanat artistich à judà dassënn a tré su i mutons. Nsci che la families pudova ntlëuta nce renunzië al aiut di nëinesc. Pere y oma laurova n gran pert a cësa. Canche ie fove pere, pona l'oma messova jì a cumpré ite, po canche l fova magari n mut amalà, po fovel degun problema, ajache ie fove te berstot y canche l fova zeche po pudovi snel jì su a cialé, oder chi mutons pudova sté iló te berstot a se tripé, y chël fova dijon ntlëuta zeche de bel. So wohl. Plu da giut pudova l'omans sté a cësa, o ch'ëiles ziplova o ch'ëiles fajova cui seniëures, ma pudan sté a cësa y chël fova l plu bel, po ans for i mutons n pue' sota cuntrol. Du pain de bu. Al didancuei ie uni familia a una. La majera fertuna ie chëla de pudëi se nuzé di nëinesc. Chisc ne ti tol nia mé truep nota ai genitores, ma ie nce na sëva n cont de tré su i mutons. I nëinesc ie de grandiscima mpurtanza, al didancuei iel suvënz tramedoi genitori che muessa lauré y perchël ne san nia drë ulà mëter i mutons, y sce n à i nëinesc chësc ie na sauridanza per nëus genitori, y ie muesse dì, persunalmënter ie son for stata scialdi saurì a pudëi lascé mi mutons a mi genitori, ajache ie sé che i trata coche ie i tratësse, che i ti spiega cie che ie ti spieghësse, y ëi pò sté te si ambient, te luesc che ëi cunësc, a cësa, y ie son for jita a lauré saurì y ne stajove nia ert. Bravo, bon di, bon di. Pona la pabuta? Ah, po ies bën stat valënt. Sciche n carma afetif semea purempò nce i nëinesc se nuzé de chël servisc che ëi ti pieta ala familia. Jì a fé damat cun te pitli o datrai ti cunté dant na pitla storia fej for legrëza y slongia la vita. Canche vede datrai domesdì, canche mi mutons muessa lauré tramedoi, po jons caviers l Spielplatz oder jon a spaz, po vëijen scialdi nëinesc cun i nepotins, dijon, no? L ie l troi dla vita, che do vester stat ert y fat de truep sacrifizies, dà de reviers belau l sentimënt de deventé nstësc inò plu jëuni de cë. Sce n à i nepoc, po se sënten jëuni, jëuni. Śën mé per dì, nëus on tlo śën i mëndri, nëus on ot nepoc, y on tlo chëi da un ann nchina 13 ani, bel dampro su, y a nëus sa for bel canche i vën a nes crì. Y chël nes sa a nëus ganz bel, nsci restons nëus jëuni, y ie me ncunforte uni iede che i vën, ma nce canche i se n va inò. Ah, ma purtëde te Werkstatt. Ok. Oh, ja, śën, ha? Basta, Sheila. Manuel. Ah, śën va. Y la rejon de l'esperienza sota y da plajëi dl vester nëine ie propi che n à śën, che i mutons ie ora de cësa, na richëza mplu: l tëmp liede da garat. I nëinesc che vester genitori, l ie scialdi plu nteressant, plu bel ënghe, ajache da genitori, canche tu es de si mutons, se sa, zeche de logisch, ma come nëine me sa che ëi, chëi computer, dije, che i mutons ie mo uet, y duta uni parola che te dijes, ëi se recorda, no? Y chël me sa zeche ganz de nteressant, de bel eigentlich, no? Y l auter, da genitori, ie nsci n pue dut normal, no? Y da nëine me gode de plu i mutons, muessi bën dì. N se i god de plu che, diciamo, magari canche nëus fan jëuni, po i kindri, po fova n grum de lëur da fé, y dlonch messoven vester, y po ne oven nia tan da se dé ju, nveze śën pon plu se dé ju n pue cun i nepoc, po sa ganz bel. Sce zacan fova l nëine chël che se fumova la pipa te n piz y l'ava chëla che laurova de ciauza dan fëur, pona ie i nëinesc aldidancuei scialdi plu dinamics y atifs. Chësc aspet ie zënzauter mo na sauridanza sëurapro. Ma nëus judon n pue ulache l vën a drët, datrai muesses cialé sun i nepoc, y pona datrai judes n pue dlonch ntëur ite ulache l ie de bujën. Ma a mi me sa ganz bel a fé damat cun i kindri, y ëi vën gën ca da nëus ënghe, y po ti sa bel, po i tulons y jon a spaz n pue pea, y jon sa mont. Trat su i mutons àn bele, nscila possen śën cialé sun i nepoc zënza messëi purté da sëui la ncëria dla responsabilità. Vester l'ava ie plu saurì y plu bel, ajache te posses te i goder y tu ne es nia responsabilità, tu muesses nia i tré su, tu posses einfach te i goder y i avëi gën y tripé pea, nsci, y po, ie me pënse for, i custumé, chël dà mé i genitori, tu, chël ei bën ie fat cun i miei. Come genitore iesen for, ne sé sce chël ie pa drët, ma iesen for n pue plu streng cun i mutons, no? Y come nëine, iló iela nscila che iló praktisch s'àn desferdà dut, no? Nscila, no? Nëine, chël lascia fé plu roba che la mami. Pona lascia fé dut, y pona n pue spielné, pona compra for zeche. I nëinesc po vester suvënz plu calmi che nëus genitori, che messon frì da piz a cianton, y i nëinesc à plu dlaurela y se dà ju gën cun legrëza y cun pascion ënghe. Ie rate che la distanza danter nëinesc y mutons ie deventeda mëndra, zacan bonamënter i udoven cun plu respet y plu dalonc, po vester, aldidancuei ie i nëinesc scialdi daujin ala familia y se dà ju gën cun i mutons y sce l ie nëinesc che sta mo bën de sanità, iel bel a udëi che i va sul Spielplatz, che i va sa mont, che i tol pea, che i partagea propi la vita de uni di, donca, cun i mutons. Eco, gol. Hoi, hoi, Vera. Hoi, Lea. Śën sentëde ma ju n pue. Sëis pu unides a me crì? Sci, sci. Ma bravo. L'ava nes conta śën n pue de canche fova ti nëinesc. Ie dëssi chël ve cunté? Oh, ma chël ie pa bele giut ca, sa. Ma nëus stajan caju sot. Ëi ie pu ala fin i mutons de si mutons. Perchël ie la legrëza nce chëla de udëi ti nepoc n cër tré do y, percie pa no, n purté inant si nteresc. Datrai, canche ëi fej zeche, po vëiji si tati, y ënghe ie vëije monce mi pere, o co dëssi pa dì, ëi tira bën ënghe datrai do, oder po vester se pënsun ënghe mé chël, n chier chël, ajache po vester ulëssun chël. Me cunësces tlo, chi son? Tu? Tlo? Po son, tlo feji l bani. Vëijes'a, Manuel? I tira bën n pue do a mé, ajache ie fove n pue, canche fove n tel mut, pa fovi bën da vadel. Y n vëij che i tira bën n pue do a nëine, mé n fru, no? La gran mudazions che l 20ejim secul à purtà cun sé se à sambën ënghe respidlà sun la vita tl cërtl dla familia. Ntlëuta mussovun einfach cie che l'oma y l pere dijova, chël mussovun einfach fé, po fova deguni che respundova y dijova: chël ne feji nia. Also ncuei i mutons, i spielen mé plu cun sta roba eletronica, no? Y scialdi sun la televijion, y chël ie bën n pue sciot. Propi al didancuei, sëmia che dut ie logisch, no? Che i dij: duc à, duc muessa avëi, y po dijen datrai magari nëus, chësc n'ans'a nia, y chël fova pa nianca melier, chësc ne cunescians nëus nianca, oder po ie sa ganz na granda, che ntlëuta ne fova sta roba nia. Canche i ie plu inant, plu madures, l mond ie bëndebo dur, bëndebo zach, i l arà pona plu rie, no? Ajache duman giati nia dut coche i se nmagina, no? Chëla mudazion, chëla ie magari nia saurida da ressolver. So, Philipp, es'a bën mparà chësta te scola dl giat? Y propi per chël possen udëi l aiut di nëinesc, chël de i njenië ca sun l daunì, ti judan a jì ancontra ala pitla y gran ndesfidedes de uni di. Sce é magari da fé n test, pona me mëtel for ala proa, y pona, canche ti la feje, feji magari n error, pona me dal for coragio. Trëi, cater, cinch, sies. Ies'a bon fin sies? Nëinesc y nepoc, ala fin di conc tan che medemi. Povester ie i nëinesc mé n valgun vares inant. L cërtl dla vita, n se judé ncundiziunà un cun l auter. N'empatia mescededa ala esperienza de vita. Y sce i nepoc se tulerà pea n bel lecort di nëinesc, pona possen vester segures, sarà n di o l auter ënghe ëi de bon nëinesc. Da n ann incà ons l'Agenzia dla familia. Chësta ie unida metuda adum ora de sies organns de cumpetënza che se cruziova bele danz dl bënsté dla families, ma che fova spartii su te repartizions desfrëntes. Ja, die Aufgaben der Familienagentur bestehen in drei Schwerpunkten. Einmal beschäftigen wir uns mit dem Thema Familie stärken. Hier geht es um Erziehungsbildung und um Beziehungsbildung. Dann befassen wir uns mit dem Schwerpunkt Vereinbarkeit von Familie und Beruf, mit dem Schwerpunkt Kinderbetreuung, Zeitpolitik, und ein weiterer Schwerpunkt ist die finanzielle Unterstützung der Familien. L'Agenzia dla familia sustën nscila sibe urganisazions publiches che privates che ti juda ai debujëns cuncrec dla families. Tlo ons doi gran proiec: la lëtres ai genitores y Bookstart. Pra la lëtres ai genitores nfurmeiun i educadëures ntan duta la fases de vita de si mutons n cont de dumandes educatives. Pra Bookstart ntant vën l'omas sensibilisedes a ti liejer dant stories bele ntan si prim ani de vita, per svilupé si cunescënza de rujeneda. Y tl ciamp dl liam danter lëur y familia ti vën piteda la puscibltà d'abiné zachei che cëla sun si mutons, mé per dì tres la cësa di pitli o tres autra omas che cëla lessù. Ein weiterer wichtiger Bereich ist die Zeitpolitik. Hier geht es einfach darum, dass wir uns bemühen, mit den Gemeinden die Zeiten auf die Bedürfnisse der Familien abzustimmen, ob das jetzt Arbeitszeiten sind, Zeiten der öffentlichen Verkehrsmittel und andere mehr. L'Agenzia dla familia se cruzia ënghe dl sustëni economich per la families.